Isa nda nga taalibey to Geraza koyra borey laama ra, kaŋ go Galile tenje. Waato kaŋ Isa zumbu gura ga, koyra aru fo n'a kubay kaŋ ra ganjiyaŋ go. Za gayyaŋ a si ye ka bankaaray daŋ, a si goro hugu ra, saarawey ra a ga goro. Kaŋ a di Isa, a na jinde jer ka kaati ka sujudu jino ra ka ne: «Macin ka agay nda ni marga, Isa, Irkoy jeeranta iz'aro? Ay g'a ŋwaaray ni ga, ma s'ay zarabi.» Isa n'ka ganjo yaamar kaŋ a ma hun aro ra. Ce boobo ganjo g'a di. Borey g'a haw nda guuru karfuyaŋ, i ga gaalayaŋ daŋ cewey ra, amma a g'i dumbu. Ganjo g'a ka koy saajey ra. Isa n'a hã ka ne: «Macin ti ni maaɲo?» A ne: «Ay maaɲo ti Alžama.» A na wo har zama ganji booboyaŋ ka huru a ra. Ganjey na Isa suurandi a ma si ngi samba guusu futa ra. A gar kaŋ mbirŋa booboyaŋ go ma kur tondi hondo boŋ. De ganjey na Isa suurandi a ma naŋ ngi ma huru mbirŋawey wey ra. A n'a te i se. Ganjey hun aro ra ka huru mbirŋawey ra. Mbirŋawey hun tondi hondo jeso ga beene ka haro gaarandi, i yoole. Wey kaŋ g'i kur di haya kaŋ te, i zuru. I koy alhabaro filla koyra nda saajo borey se. Borey koy di haya kaŋ te. I to nango kaŋ ra Isa go, i na aro gar kaŋ ra ganjey hun, a ga goro Isa cewey cire. Darbay go jindo ra, lakkalo ga timme daku. Borey kaŋ di a humbur. Borey kaŋ di haya kaŋ Isa n'a te no ma filla borey kaŋ kokor ka kaa se, taka kaŋ nda Isa na aro hallasi ganjey ra. Wo banda ga, Geraza koyra nda nga laama borey kulu n'a wiri Isa ga a ma mooru ngi, zama i hanse ka humbur. Isa huru hari hiyo ra ka willi. Aro kaŋ ra ganjey hun n'a ŋwaaray a ga a ma naŋ nga ma cindi nga bande, amma Isa mana yadda. A ne a se: «Willi ni hugo do, ma haya kulu fill'i se kaŋ Irkoy n'a te ma ne.» A koy de a na haya filla koyra kulu ra kaŋ Isa n'a te nga se. Waato kaŋ Isa willi, alžama kulu kaŋ go m'a batu n'a kubay. Nga ne, aru fo kaa a do kaŋ maaɲo ti Žayrus, marga hugo boŋkoyno no. A sujudu Isa cewey cire. A n'a ŋwaaray a ma kaa nga hugo do, haya kaŋ se ize woy folloku bar'a se kaŋ gonda haya kaŋ ga koy to jiiri 12, a ga ba ka bu. Kaŋ Isa ga koy a do, alžama g'a siita. Wo gar kaŋ woy fo go jama ra kaŋ nga jiiri 12 a ga kuri mandi. Alman kulu kaŋ go a se, a n'a no lotokorey se, amma affo kulu mongu k'a no baani. A man Isa nda banda here ka tuku nga bankaara miɲo ga. Dogo din da kuri mandiro kay. Isa ne: «May no ka tuku ay ga?» Boro fo kulu ga ne kaŋ manti nga no. Piyer ne: «Alfaga, alžama ga ni kuubi ka ni bere, i ga ni siita.» Amma Isa ne: «Boro tuk'ay do, zama ay maate kaŋ gaabi fo fatt'ay ra.» Woyo di kaŋ Isa bay nga ga. A jijiri nda humburay ka kaa ka sujudu Isa se ka haya har jama kulu jine kaŋ se nga tuk'a do nda taka kaŋ nda nga du baani dogo din da. Isa ne woyo se: «Ay izo, ni naana na ni hallasi. Ma koy nda baani.» A go ma šelaŋ kaŋ boro hun marga hugo boŋkoyno windo do ka ne: «Ni ize woyo faati. Ma si alfaga zaa ka kay koyne.» Isa maa, a zaabi ka ne a se: «Ma si humbur, naanay hinne de a ga hallasi.» Waato kaŋ Isa to Žayrus hugo do, a mana naŋ boro kulu ma huru nga bande nda manti Piyer nda Yehiya nda Žak nda zanka ɲaŋo nda baabo. Borey kulu ga hẽ, i ga yooyo buka boŋ. Isa ne i se: «War ma si hẽ, a mana bu, a mma jirbi.» Borey n'a kasi-kasi zama i ga bay kaŋ a bu. Amma Isa n'a di nda kabo ka nga jindo jer ka ne: «Woy-izo, tun ni boŋ ga.» Lakkalo ye kate a ga, dogo din da a tun. Isa n'i yaamar i m'a no ŋwaayaŋ. Zanka hayragey boŋey haw, amma Isa n'i yaamar i ma si haya kaŋ te deede boro kulu se.